फेरि तान्स्याबा जम्मान य्हाङला मेमे माम आखे, य्हाङला पास्टर आबागदे, एल्डर आबागदे मुला, य्हाङनी बेनादन ङाला सेमहेन्सेन दोःसीनोन जयमसी फ्याफुल्ला। तर य्हाङला तिनीला चु धुइरी ह्राङनीला गुङरी परमेश्वरला छोन्बो बचन भसी ङा खबा मुला। चु धुइरी परमेश्वरला छोन्बो बचन ह्राङनीला गुङरी ङाइ भबान मुला। य्हाङ प्रार्थनारी तयार ततोःबा। ह्राङनीला गुङरी एफिसीला किताब 6 अध्यायला 10 रन्जी ङाइ मार लगभग य्हाङ 18 पद तोन पढ्लाई। ह्राङनीला गुङरी तामाङरीन ङाइ पढ्ला है त। परमेश्वरसे पिन्बा हतियार। दाहेन्से एनीगदे प्रभुदेन गिक तसी थेला घ्रेन शक्तिग्याम भङ्सी चिउ, बलियो तसी चिउ। ओच्छे शैतानसे एनीगदेदा फसब लबारी म्हाइबा जुक्तिगदेदा ढाबारी सेनासे ह्रङ् लसी परमेश्वर पिन्बा जम्मान हतियारगदे थोसी तयार तउ। तिग्दा भिसम य्हाङ म्हिदेन लडाइ लबा लागिरी आहिन, तर जम्मान शासन लबा शक्तिगदेदेन लडाइ लबारी हिन्ना। हालेलुया। थेह्रङ् लसीन चु धोपधोपबा जम्बुलिङरी शासन लबा शक्तिगदेदेन मुरी मुबा जम्मान म्हङला आत्मागदेला शक्तिगदेदेन लडाइ लबारी हिन्ना। थेतबासेलमा परमेश्वरसे पिन्बा जम्मान हतियारगदे एनीगदेसे सदन थोजी भिसम शैतानना सेना छेबारी खमा धिनरीनोन एनीगदे थेदेन छ्याम छेबारी खम्ला। ओच्छे लडाइ ढासीनोन एनीगदे भङ्सी चिखम्ला। थेतबासेलमा सेनागदेसे क्रेप्सरी पेटी खीबा ह्रङ् लसी एनीगदेसे ह्राङला ह्राङदा सत्यसे खीगो। ओच्छे एनीगदेसे कुरी पाता थान्बा ह्रङ् लसी एनीगदेसेनोन परमेश्वरदा सेम निबा बानीबेहोर थोसी तयार तसी चिउ। ओच्छे लखम क्वान्बा ह्रङ् लसी शान्ति पिन्बा थार्बा पिन्बा समाचार थोसी तयार तउ। ओच्छे अर्गु ताम चा एनीगदे सदन विश्वासला ढाल थोसी चिउ। थेह्रङ् लजी भिसम शैतानसे पुइखबा मेला बोन एनीगदेसे साइखम्ला। थेह्रङ् लसीन परमेश्वरसे एनीगदेदा पिन्बा थार्बादा सेनागदेसे टोप कूबा ह्रङ् लसी है थोबोरी कूसी चिउ। ओच्छे परमेश्वरला आत्माला तरवार थोगो, थे तरवार चा परमेश्वरला बचन हिन्ना। हालेलुया। थेतबासेलमा परमेश्वरला आत्माग्याम एनीगदेसे सदन जम्मान स्हेला लागिरी प्रार्थना लउ। चुह्रङ् लसी जम्मान परमेश्वरला म्हिगदेला लागिरीनोन सदन झन्सी प्रार्थना लउ। हालेलुया। चुरी य्हाङसे सरसर्ती परमेश्वरला बचन पढ्लसी च्यामा विशेषली पावल प्रेरितसे एफिससरी चिबा मण्डलीगदेला लागिरी, विश्वासीगदेला लागिरी अनि तयार तसी चिउ भिसी चुरी सुङ्बा मुला, पाङ्बा मुला। तिनी य्हाङला चु इन्टरनेसनल तामाङ फेलोशिप टिम य्हाङला तामाङ सेवारी जोडब तबा भेनन्दा परमेश्वरला बचनसे चु साधोन मुला कि य्हाङदा तारेम अन्तिमला दिनरी खबान मुला। अनि य्हाङला चु धुइ चा लडाइ लतोःबा धुइ हिन्ना, य्हाङला चु धुइ चा म्हेर्बा धुइ आहिन, सोरसे चिबा धुइ हिन्ना। हालेलुया। थे कारण लमा परमेश्वरला बचनरी तिनी पाङ्बान मुला कि य्हाङला जीवन, य्हाङला जुनी, य्हाङला ल्हुइ चा परमेश्वरसे पिन्बा हात हतियारगदे, परमेश्वरसे थोन्बा बन्दुकगदे थोसी चिउ भिमुला। हालेलुया। चुरी च्याजी भिसम तिनी य्हाङला लडाइ चा चु जम्बुलिङरी मुबा शासकगदे, जम्बुलिङरी मुबा य्हाङला म्हिगदेदेन छ्याम आहिन। य्हाङला लडाइ चा कादेन स्याला बिरुद्धरी आहिन, तर य्हाङला लडाइ चा चु जम्बुलिङरी य्हाङदा नाश लबारी म्हाइबा शैतानना शासनगदेदेन, शैतानना आत्मागदेदेन, नइबा म्हङला आत्मागदेदेन लडाइ लबाला लागिरी हिन्ना। हालेलुया। अर्को ताम चा य्हाङला लडाइ चा चु जम्बुलिङरी म्हङला लागिरी जे खेन आहिन भिजीम। चुरी च्याजी भिसम तिग मुला भिसम स्वर्गला ग्लारीक्यार स्वर्गरी चिबा नइबा आत्मागदे अनि म्हङला स्वर्गला सेनागदेदेन छ्याम लडाइ लबारी भि पाङ्मुला। हालेलुया। अनि त्यो नेपाली बाइबल च्याइसम स्वर्गीय स्थानहरूमा भएका दुष्ट आत्मिक सेनाहरूसँग लड्नलाई तिमीहरू तयार हौ। हालेलुया। य्हाङदा तिनी नाश लबारी म्हाइबा, य्हाङदा तिनी सिना लबारी म्हाइबा म्हङला शक्तिगदेदेन लडाइ लबाला लागिरी चा परमेश्वरला आत्माला तरवार थोगो भि पाङ्बा चुरी। परमेश्वर चुरी सातवटा हात हतियारगदे य्हाङदा दुन्बान मुला है। सुरु च्याजी भिसम य्हाङला कम्बर चा है सत्यसे कसब लतोःबा। य्हाङला थेला अर्थ थेला ताम पाङ्बा बचन अर्थ प्रकाश सत्य गिन भिसम तिनी य्हाङला जीवनले सत्य ताम जे थोन्दो मुला। हालेलुया। तिनी चु जम्बुलिङरी च्याजी भिसम ल्हानान म्हिगदेसे फट्टा ताम पाङ्सी है भ्रबा मुला। तर य्‍हाङ चा सत्य तामरी सोतोःला। परमेश्‍वरला सत्य वचनरी भ्रतोःला। परमेश्‍वरला सत्य वचन य्‍हाङ सोतोःला। हालेलुया। तिनी य्‍हाङला जीवन अनि य्‍हाङला ल्‍हुइ खाइह्रङ्बा मुला य्‍हाङसे विचार लइ। अनि ओह्रङ् लसीन चुरी अर्को ताम तिग मुला भिसम य्‍हाङला लागिरी प्रभु येशू ख्रीष्‍ट पिन्‍बा धार्मिकता अनि य्‍हाङला लागिरी प्रभु येशू ख्रीष्‍ट दुन्‍बा धार्मिकता सत्‍य ताम चा थोसी य्‍हाङ भ्रतोःमुला। हालेलुया। जब य्‍हाङ म्‍हिगदे अर्गु ग्‍ला निबान लबा धुइरी य्‍हाङसे लखम अथवा सोन्‍बो जुत्ता बाङ्‌मलाई क्‍वान्‍सी य्‍हाङ तयार तमुला नि। ओह्रङ् लसीन प्रत्येक दिनरी परमेश्‍वरला थार्बा पिन्‍बा समाचार जम्‍मान म्‍हिदा थेःना लबा लागिरी य्‍हाङ तयार ततोःला। आमेन। य्‍हाङला चु तामाङ सेवा तबान मुला। तिनी य्‍हाङ लगभग चुरी 11 जना, लाइभरी 18 19 जना च्‍यासी मुला भिसम य्‍हाङदेन प्रत्यक्ष जोडब लबा 11 12 जना जोडब तसी मुला। अनि ल्‍हानान तामाङगदे मुला। ल्‍हानगदे है एकदम जोडब तबारी आखम मुला है। तर कति चा तिनी जोडब त स्‍युजी ढङ्नी बेनातन एकदम परमेश्‍वर मोलब नन स्‍युगै। तर कति समयरी य्‍हाङ ब्‍लेबा है ब्‍लेक्‍खुसेमसे य्‍हाङदा गे लबान मुला। विशेष लसी य्‍हाङला जीवनरी म्‍हङसे है म्‍हङला ग्‍लेसे चा य्‍हाङदा कमजोर लबा लागिरी य्‍हाङ ग्‍लागिरी आतगै चु तामाङगदे ग्‍लागिरी आतगै भिजु संगति ति आपुङ्‌मुल तते सिगो है। गाते तामाङगदे गाते ज्‍योज्‍यो आलेगदे अनि गाते इस्‍ता चा चुह्रङ् लसी विरोध लबाइ मुला। चु तामाङला संगति हिन्‍ना। चु तामाङला संगति ढङ्गा राईला संगति विभिन्न संगति हाबान तजी भिसम समस्या तला रो। जुन म्‍हिसे येशूदा सेबा आरे थे म्‍हि समस्या तला। हालेलुया। जुन म्‍हिसे परमेश्‍वरला माया सेबा आरे सुङसे जे ख्रीष्‍टियान भिब्रा मुला थे म्‍हि लागिर समस्या हिन्‍ना। सिगो तिनी ङाइ ह्राङनीले पक्का ताम पाङ्गे। परमेश्‍वरला छोन्‍बो वचन भजन संग्रह 170 इत्यादिसम जाति जातिला म्‍हिगदे य्‍हुल य्‍हुलला म्‍हिगदे परमेश्‍वरला मैको लाउ, परमेश्‍वरला प्रशंसा लाउ। हालेलुया। जाति जातिका मानिसहरू परमप्रभुको प्रशंसा गर। जाति जातिका मानिसहरू हो परमेश्वरको आराधना गर। आज जाति जातिका मानिसहरू प्रशंसा गर्नलाई जाति जातिको भाषामा प्रभुको महिमा गर्न जरुर छ। हालेलुया। थेतबालामा तिनी बहाना लबा है य्‍हाङ जब बढब तबा निजी नि य्‍हाङ जब परमेश्वररी तिनी चु जुम सेवासे लमा तामाङ सेवासे लमा क्यानाडा, अमेरिका है अनि विभिन्न ग्‍लारी मुबा कतार, मलेसिया, कोरिया अनि मणिपुररी विशेषले चु तामाङ जुम सेवा लमा इन्डियाला है इन्डिया य्‍हुल्‍साला मणिपुर ग्‍लारी तिनी तामाङ सेवा तामाङ छुट्टु चर्चकारी सुरु तबा मुल धेरै। हालेलुया। चुला कारण लमा जब तामाङगदे बढब तबा निला नि जब तामाङगदे प्रभुरी हाबान निला नि म्‍हङ चा बोम हाबदिम है। अनि होते म्‍हङला तहारी जे म्‍हिगदे बोम हाबजिम वतासी थे कारण लमा य्‍हाङसे गोदोप जात मिन होजा य्‍हाङदा विरोध लबा म्‍हिला लागिर य्‍हाङ लडाइ लबा आहिन। होजा य्‍हाङदा विरोध लसी रोकब लबार मायबा म्‍हिला लागिर प्रार्थना लबा हिन। थे म्‍हिदा चलब लबा म्‍हङदा नाश लबार य्‍हाङ तयार तला। हालेलुया। य्‍हाङला तामाङ जुम सेवा चा थे म्‍हङदा नाश लबार तयार तबागदे हिन्‍ना। हालेलुया। य्‍हाङ तिनी य्‍हाङ है विभिन्न ग्‍लारी चिबा छार ठामसी चिबा तामाङगदे गी तबार मुला नि, गी तला भिसिया तिनी म्‍हङसे चा य्‍हाङदा जाल लबान मुला। चु तामाङ सेवा चा ह्राङला छुट्टुन बासर लजी है। चु तामाङसे ह्राङला सम्प्रदाय सोइ लजी है। विधाय म्‍हिला सेमरी म्‍हङसे डाहा पिन्‍बान मुला। म्‍हिसे आरोप तना लबान मुला। हो थेगाइ लमा तिनी य्‍हाङ चा परमेश्‍वरसे दुन्‍बा हात हतियारका थोसी अनि परमेश्‍वरसे दुन्‍बा शक्तिगदे खिन्‍जी। अनि परमेश्‍वरसे दुन्‍बा थे है स्‍वर्गला बन्दुकगदे मिसाइलगदे अनि स्‍वर्गला बम बारुद थो य्‍हाङ तिनी लडाइ लबार तयार ततोःला। य्‍हाङला लडाइ चा य्‍हाङदा विरोध लबा थे ज्‍योज्‍यो आलेगदे होजा बुद्धि आरेबा विरोध लबागदे छ्‌याम विरोध लबार लागि छेबा लागिर आहिन। होजा बुद्धि न्‍होङ्ना लबा म्‍हङदा नाश लबार लागिरी तिनी य्‍हाङला चु संगति सुरु तमुला। हालेलुया। य्‍हाङ कडा तसी तयार तसी य्‍हाङ भ्रइ अनि तिनीला वचनसे बिब्राङ परमेश्‍वरला शक्तिशाली हतियार थो य्‍हाङ तयार तइ। हालेलुया। जब य्‍हाङ तयार तला, तब शैतान चा भ्रेबा निला। हालेलुया।